ହେଲୋ ମୋର୍ ଭାଇମାନେ, ସ୍ୱାଗତ ଏ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ ବୁଲି କୋଡ଼ିବେରି ଡ୍ୟାମ୍ କହେସନ୍, ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ଗୁଟେ ସୁନ୍ଦର ଜାଗାଟେ ଅଛେ। ତ ଆମେ ହେ ଜାଗାକେ ଯାଇଥିଲୁ, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା। ବୋଟ୍ରେ ବୁଲି ଯିବାର୍ ଲାଗି ଭାବଲୁ, ଫେର୍ ଭାବଲୁ କି ନି ଯାଉଁ ନା, ଲେଟ୍ ହେଇଯିବା, ବୋଟ୍ରେ ବୁଲି ଗଲେ ହିଆଡ଼େ ହି ଘଣ୍ଟେ ପଲେଇଯିବା, ଆର୍ ଆମକୁ ଯେନ୍ଟା କି ଘରକେ ଜଲ୍ଦି ଯିବାର୍ ଅଛେ। ତ ଆମେ ଯେନ୍ଟା କି ଇହାଦେ ଯିମୁ, ହେ ବୋଟ୍ର ପାଖ୍କେ ବାଗିର୍ ଯିମୁ, ତ ହେନର୍ କେନ୍ତା ମାହୋଲ୍ ଟିକେ ଦେଖ୍ମୁ। ତ ଦେଖ, ଇନେ ସେ ବୋଟ୍ ମାନେ ଯେନ୍ ରଖା ହେଇଛେ, ହେଥିର୍ ପାଖ୍କେ ଆଇଲା ବେଲ୍କେ ଆମେ ଦେଖ୍ଲୁ କି ଇନେ ମାଛ୍ ଗୁର୍ଦୁଟେ ଅଛନ୍। ଦେଖୁଥିବେ କେତେ ମାଛ୍ ଇଟା ଅଛନ୍। କାଣା ଟିକେ ପକେଇଦେବ ବୋଲେ ପୁରା ପାସ୍କେ ପଲେଇ ଆଉଛନ୍ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଇ ଜାଗାରେ। ଇଟା ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ଇହାଦେ ଅଛୁ, ଇଟା ଆମେ ଡ୍ୟାମ୍ର ଉପରେ ଅଛୁ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ଇଟା ହଉଛେ ଡ୍ୟାମ୍, ଯେନେ କି ଡ୍ୟାମ୍ ବନ୍ଧା ହେଇଛେ, ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ପାଏନ୍ ଅଛେ, ଇଟା ହଉଛେ ପାଏନ୍ ଜାଗା ଏ। ଆର୍ ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ତାର୍ ମାନେ ଗାଧୁଛନ୍ ଲୋକ୍, ପାଏନ୍ ଉପରୁ ଯେନ୍ଟା କି ଝରନା ଟାଇପ୍ର ପଡୁଛେ ପୁରା, ସେଟା ହଉଛେ ଇଥିର୍ ତଲେ ଅଛେ। ଆର୍ ସେ ଜାଗାକେ ଆମେ ଯେନ୍ଟା କି ଯିମୁ ଇହାଦେ। ଟିକେ ଇ ଜାଗାରେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗମାନେ ସେଲ୍ଫି ନଉଛନ୍, ସେଲ୍ଫି ନେଇ ସାରଲେ ଯିମୁ। ଇନେ ଟିକେ ମୁଇଁ ବି ଇଟା ସେଲ୍ଫି ନଉଛନ୍ ସେମାନେ ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ବସିଛେଁ, ବସିକିରି ଭିଡ଼ିଓ ଗୁଡ଼ା ଟିକେ ବନୋ ବୋଲି ଭାବଲି। ତ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗମାନେ କହୁଛନ୍ ଯେ ଚାଲ ଯିମା ନ କହିକିରି, ଚେଞ୍ଜିଂ ରୁମ୍ ଅଛେ, ଡ୍ରେସ୍ ଯାଇକିରି ଚେଞ୍ଜ କରିକିରି ଆମେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଯିମୁ ତଲକେ। ତ ଦେଖ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆମେ ଆସିଗଲୁନ। ଇନକୁ ପହଞ୍ଚୁନ୍ ସାର୍, ଯେନ୍ଟା କି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗମାନେ ଦେଖୁଥିବେ ଏଟା ପାଏନ୍ ଝିଣ୍ଟା ଝିଣ୍ଟି ହଉଛନ୍ ଆର୍ ମଜା କରୁଛନ୍। ତାପରେ ଆମେ ଇହାଦେ ଯିମୁ ଇତାର୍ ଯେନ୍ଟା କି ମଝା ଆଡ଼େ, ମାନେ ମଝି ନିକ, ଆର୍ ସେନେ କେନ୍ତା ଗାଧୁଛନ୍ ଲୋକମାନେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାବି। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମୋର୍ ବେକ୍ ସାଇଡ଼୍ରେ କେତେ ଲୋକ୍ ଅଛନ୍। ଇଟା ଆମେ ପଲେଇ ଆଇଲୁନ ଗୁଟେ ମଝି ଜାଗାକେ। ଇନେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗଟେ ଦେଖ ଶୁଇଛେ, ତାର୍ ଉପରେ ଚଢ଼ିକିରି ନ ସେ ଭାଗୁଛେ। ତ ବହୁତ ମସ୍ତି କରୁଛୁଁ, ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ଆର୍ ଦେଖୁଥିବେ ଇଟା ପୁରା ଫ୍ୟାମିଲି ଜାଗା ଏ, ଫ୍ୟାମିଲି ମାନେ ପ୍ରାୟ ଆଇଛନ୍, ବ୍ୟାଚଲର୍ ଲୋକ୍ ବେଶୀ କମ୍ ଆଇଛନ୍। ଇଟା ପାଏନ୍ ତାର୍ ମାନେ ଏନ୍ତା ଆସୁଥିବା ଆଉ ଯେନ୍ଟା କି ଲୋକମାନେ ଗାଧୁଛନ୍ ଦେଖୁଥିବେ। ତ ପାଏନ୍ ବି ବହୁତ ସାଫ୍ ଅଛେ ଆଉ ଇଟା ଇ ପାଏନ୍ ମାନେ ଯେନ୍ଟା ହଉଛେ କି ଇଟା ସେଫାଲେ ଯେନ୍ଟା କି ପାହାଡ଼ ମାନେ ଅଛେ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ପାହାଡ଼ର ପାଏନ୍କେ ଇଟା ବାନ୍ଧିକିରି ଇଆଡ଼େ ଯେନ୍ଟା କି ଛାଡୁଛନ୍ ଇ ଜାଗାରେ। ଇନେ ତ ଜାନିଥିବେ ତାମିଲନାଡୁରେ ବର୍ଷା ବର୍ଷି ହୁଏନି, କେନର୍ ପାଏନ୍ ଟିକେ ବାନ୍ଧିକି ରଖିକିରି ଏମାନେ ୟୁଜ୍ କରସନ୍। ତ ଦେଖ, ପଥର ମାନେ ଯେନ୍ଟା କି ଇଟା ସବୁ ପଥର ଏ, ବହୁତ ସଲ୍ଟୁଛେ। ଆର୍ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଗୁଟେ ତାର୍ ଗୋଡ଼େ ବାଜିଗଲା ପଥର ଯେ ସେ ଯାଇକିରି ସିଆଡ଼େ ବସିଛେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ଏନେ ପାଏନ୍ ବି ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ। ଆରୁ ବହୁତ ଦିନ, ତ ଆମେ ଆର୍ ଟିକେ ଆଗକେ ଯିମୁ, ପୁରା ଲାଷ୍ଟ ଆଡ଼େ। ସିଆଡ଼େ ଟିକେ କେନ୍ତା କାଣା ସବୁଆଡ଼େ ଟିକେ ବୁଲାବୁଲି କରମୁ, ଆଉ ଏନ୍ତା କି ଆମେ ଭାଗମୁ। ଇଟା ଗୁଟେ ଆଡ଼େ ପଲେଇ ଆଇଲୁ ଯେ ଇନେ ଦେଖ ବାଘର ଆଉ ହରିଣର ପୁରା ଚିତ୍ର ବନା ହେଇଛେ, ମସ୍ତ ଦିଶୁଛେ ପୁରା। ତୁମକୁ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ବି ପସନ୍ଦ ଲାଗିଥିବା ତ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଜରୁର କରୁନ୍ ଆର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଯେନ୍ଟା କି ଲାଇକ୍ କରିଦଉନ୍।